Hey guys and welcome back to my YouTube channel. Ang ani workout pai ani friend no naisingwi tongo. Bo tini ang nogo thanai, tini ang bono hair color bai bwkhwnai rawi rwnai, ang bwkang bo naisingwi tongo. Hey guys. Ani ang workout pai. Ani to gym pai kha, ani gym pai tabuk ang ani dol naisingwi tongo. Bo tini nogo thana pho, color rwjakna pho, tei haircut bo khaijak na pho. Ang nokni simi vlog khaijakliya laisimani bagwi, mane dara khorani bai laisimani bagwi ya. Hinkhe ang nokni simi vlog khai male, tamni hinkhe ang onek busy tongmani bwla. Mano makeup khai tongmani, ma kalbar thanai tongo tini, hinkhe ang bono makeup khaima pore se ang gym o ma phai bwla. Ang bagwi onek dara khora khaiwi ang vlog rok khaiya muitu pok thangkha. Hinkhe nokno phunuknai ang, ani dolno hair color khaima rok. Maisu mankhe buina se kankhe. The taste of success. Ma thabwi thabwi bokhoro bas thabwi wara tongmani. Ang borok kwtal ni bagwi se thabwi wara kha na. Eh, no bokhoro kwtal bas wara. Joto bo bas khe. Ano mama? Tong na na bai bazaro. Dai na na. Dai ani. Vlogging. Sabo bo. Chwng ta khanai bazar o. Kapeng ba thanglai chwng tabuk. Nana bai. Ndo hai sinai dol to. Na jor na ka jori. Ya ya mi. Apsara. Apsara sih. Ni na ming da. Andara ming. Ni na mo Apsara da ba? Ada ma, ada ming Apsara. Kutong, kutong ale. Oh, kere. Kaham hai. Tiki nung belai ko. Lai theba ke ko sama dulu ta. Kau sama ni sekai chenai. Tam khang se kharawan o chwrai no am rai tongmani ta, hwnkhe nana bo kok sai tongmani ang. Nana bo kok sakao distract wngkha ta, hwnkhe bini bwkhwnai ramani abo kaisa dik hwnkhe bara, kaisa dik kolok. Are ang ranai rai do, yang ang mwkri phai tongmani tini. Khe nok nukhrani vlog o andol phaijak tongmani ba. Hwnkhe ang tini phungo radio basa kha. Hwnkhe yang mano makeup khai mar hlo, ama thangla ma wedding o thango. Ang thangliya chi nokni borokni no wedding do, ang thangliya ta hwnkhe ang dad side phaisingo. Khe andol bwkhwnai mara kha, bwkhwnai mara kha, color rok mara kha. Hwnkhe bono bo tisa bwkhwnai rai mara kha. Bono to ang saigo ma, saigo rao, thaichungo rao. Khe mwkri phai tongmani ulta pula khe raijak kha ta, yang nana kok sai tongmani ang. Lo thik kha de be. Thik no bole. Thik no. Ang sebo nang an bengai tong ang. Ai bengai hem phabat. Vlog sa kha ne. Ai thik no bole, thik no tong kono ya. Khe, khe khaji. Kule. Min bwkhwnai ma rwngkha. Hai kun leng ya, ang ma saka khe somang khe nai yang kasi kol kasi bara tonga. Eka bara lai somang sai sin tam. Khaya, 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 khaya. Ha? Abong maya. Kalben sing lo yang ke nin burai ne ang se. Ale nis bwkhwnai ba nokol sima thai ba nang le kalben. Nang banks nokol thai bai ris me tang. Eh, thai di tang ba. Payaman ble. Tongo, naikol tong. Masino no. Naikol tong, hai, order khaina na. Thuli no, no bangrai re. Ni na be ke. Ata sino or thulai. Hai, tisa thuna ba? Thap tha. Hai tho. Kobe no thunai, ang khana school thaya bole. Bon tuition. Eh, bisa. Kamu sanda. Sino kan bin tuition. Kamu sale bin tuition tabuni. Ani mwnai tuni hwnkhe tuition ni. Bini tuition 8ta o painai, tuition no hima hainai ang. Nana bo sori hamya bwla. Bagwi bini bwkhwnai jok nukho na. Ang tamo seman. Ang dolo tini phaijak bwla. Hwnkhe ang dolo bwkhwnai rakha. Yang a kenchi bo buya. Kenchi bo buya, kenchi bo chikon. Kons nai se bwswk kosto wngkha ang. Topor kosto khe ma rakha. Hwnkhe ang dolo bwkhwnai color bo rwmani. Hwnkhe ang tin ta twi bo basa kha bwla. Hwnkhe gym bo thangkha. Gym thangmani bo lengjak tongmani. Tisa bwkhwnai bo. Hwnkhe tisa kobo ma khai kya. Tam sanai. Bono bwkhwnai ma rwkha. Hwnkhe bono bwkhwnai rai mani, yang nana bai kok sung ang, bono bwkhwnai rate rate. Hwnkhe ba wasna bini, tam sa bini bwkhwnai. Kolok bara thaka. Kolok bara thaka bini bwkhwnai ramani, kaisa hwnkhe yandi hwnkhe bara, yandi kolok thaka. Kang bor saka bara bai khe soman khaina saka, soman je khaima liya. Mane khaimya pho, mane khaijak liya bo. Hwnkhe ba. Masong phaitong parani chini tini, chini nok mane ani dad side ni wedding o thango do, mane ani dad side phaisingni ko relatives ni tini go wedding ta. Magni borokni tini, ek dino tini magni borokni kalbari chi nok kaisa no, nok kaisa no magni borokni kalbari. Naikha mar khe nogo hwnka hinkhe belai sound phaio, TV rokni khorang phaima bagwi ang baira khai tongo vlog tabuk. Hinkhe tini masong thangkha wedding o tini bo tongmani do, tini ek dino no duijon ni kalbari ta, chini nokni borokni no duijon ni kalbari ta. Hwnka hinkhe masong tong, ma, baba khe men thangkha, ma hwnka hinkhe tini thango ta, hwnkhe tini thang, tini phai tongo ta, phirogwi tongo masong. Hwnkhe masong tei kaisa jaga thangliya, but o tei kaisa jaga thangkha ta, mane kwnwi tangwi borok nokni borok twtwi, mane ek dino kwnwi wedding wngkha sido, tang chakram nok kaisa, nok kaisa se chwng jotono, ekdom joto se nok kaisa. Tei kaisa tarani bo kalbari wngkha 20, o Sunday o wngano, bini bono khe mondir se kaina pho. Masong phai tongo. Hinkhe ang tam sai tongmani hinkhe ang yang mwkhri phaimani bai kunu kok sai manliya nokni bo ka hinkhe. Hinkhe ang sai tongmani hinkhe, tini ek dino no chini relatives ni mangnwi no kalbari. Mangnwi chwng joto nok kaisa mang se do, nok kaisa ni no tini same day o wedding ta. Hinkhe masong tei kaisa thangliya, but ok, o mane je thangmani, thangma jaga thangkha ta. Jo bike thangna bai dino, tei kaisa khe to hamjak tunijaknai. Kaisa khe hamjak tunijaknai, abo hwnkhe thangwi manliya, abo Komolpuro pho hamjak tunijaknai hwnka hinkhe. Hinkhe tei kaisa hwnkhe je tamo song thangmani tini hwnka hinkhe, abo hwnka hinkhe nogo no kair hornai ta. Hinkhe nogo kair horma jagao simi thangkha. Hinkhe hamjak tunima jaga khe thang maliya because of the Komolpur cha thangnai tebo. Hinkhe abo thang maliya jaga hinkhe. Hey guys, ang tabuk thangwi tongo kaisa restaurant o promotion khaina bai, not restaurant, cafe. Hinkhe ah jaga ang first time thangwi tongo. Ang waisman thangya ko jaga o, hinkhe tini first time thangwi tongo o jaga o cafe no promotion khaina bagwi. Onek ready tongkha. Je ready wngphuru ang vlogging khaimaliya tamni onek yang yang ni bagwi. Tei busy bo tongmani markhe ang bagwi khaima liya. But tabuk norokno phunuknai ang boro thang tong, bo cafe thangwi tong, norok ang thangwi nugwi sinai. Norok bo please visit khai di, a jaga o thangwi di, cha di, please. Ang thangnai a jaga scooty bai leng suka markhe mela makeup khaijak, makeup thangbai kya. Amse kisa makeup rok rwmani naithok situng hwnwi. Khulodi, khulodi. Khulodi mono. Hey guys, ang sok pai kha cafe o, naidi. O jaga o onek gan tam laijak, ang bagwi ang mute ma rwkha, voice over ma rwkha ang. Yang ani copyright phainai se hinwi. Mela naithok mani jaga markhe. Ekdom naithok tok. Ang naithok jakha markhe. Semiya norok bahai wngjakha, but ang onek, onek, onek naithok jakha o jaga no. Ekdom photo rok bujaknani rok ekdom kaham khe phaio. Nai naidi eko. Tabuk ang thangwi tongo. Ma no sokpaikha ang, no sokpaikha no thangwi tongo, no bisi hamsinai, ang tuni klangkha. Eko. Hey! Hello hwndi, hello, hello hwndi. Ang tuni kelang kha. Promotion video khaina thangmani ang. Next akha. Aram nang kha onek. Kaham khe kok sao, kaham khe tongo, kaham khe kok sabla onek best no. Alai chajak onek thok jakha. Nang egg chemiya ta because ani, you know, ani ko tongo, allergy tongo. So ang egg chemiya. Ang mane bo school thangya. Do ba. Ma, kiri thangkha. What the heck? Kiri thangkha. Hello. Jigi thaka yango. Hai, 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 hai. Habdi, habdi, habdi. Habai, habai, habai. Rimjim khe Rimjim. Saya bole. Thai thaka. Kanya hai da? Kaisa. Thana na, thang paio. Thang paio. Tam bisa. Ang sewa. Ni juda waro sa blahai. Thangkha, juta ni juta kai. Ni busuk jaikho. Nanya nama ni lehenga. Kale. Mathuksa kambo. Sairo hino, sairo hino. Rikutuk rija ekdom kolokma. Kolokma da. O blouse. Blouse naithokkha. Tamtino sa patlang tongbola. Kanthongnai masa heavy ni bla. Chini khe heavy ya. He da? Chini khe heavy ya ble. Nai ni khe ang nini bo. Naikha. Ari kita thebo sa thate bi dadi. Wow, jige. Warang ta jolda kongbo. Abo ko timam ble. Tus kami soi bo. Hela, ni ko. हम शादी करेंगे। Hito video ko pura bola. Mane bana mamdi. 47. I'm 58, 58, I'm 58. Abang five lah ha. Ang hai ang five bla. Ang hai ang five bla no. Kahai video tak ini dong de. Lip kiss ro. Masa hada ko. Sing tap thangwi tongo. Ha? Tong blai. Iko. Ani juda kan tongo. Sing tap thangwi tongo jimo. Kandolan logi, ang tabuk dolan logi twlangsinai. Ni box hasto ka mai ke. Surprise. Ni surprise ma tam khosai tong la ni ko. Ang ring kan le khunju. Tam ni kan khunju tong hamar khe bagwi. Nani phale ni chang tam ni khe. Ang ekdom soya nai ga mukti phai tong onek. No tension. Kwchang dia sai ba kwchang hinai. Sab songo sim thana rickshaw kawi. Na yang tola pha jalok ani bag book tirwang bono. Anto jala rwang bono. Apa itu kau? Lakri teh. Nwng video chak do. Tam mo. Mana ibo bini phone tahu chalu kabo. Sino kan tong lai, chajang lai hal se hal sai phang o jago. Ada. Ibo kara phaisa lai o. Ang kara aro ni chips pai. Ha sa san boro phaisa phale. O ko se ke, o ke fere no jago. Apa so Durga Puja please khulung na sa. Ne tam khulung. O ke dal de Durga Puja. O mana ke no khulung na bla, o mana ke no khulung kha. Ang sa tam kusang itu hamar ke. Joto tongo ani bo. Chimbaikha. Chima, chima. Saga o pojano. Karo kyo habjak. Karo kyo habonai. Karo kyo habjak. Apa ya ke? 500 mabla. Oho, ha, hai, hai. Bro. Jalan kaki lu sendiri. Chal. Ang ta spray wai masani, apa ta khena mokol jama thukta. Tolong lukna bagwi. Tolong lukna bagwi. Sep tu sep. Kosok hai tu. Kosok hai. No. Oti sak khambai, mas tan kere jang. Ano, spray sago. Ni sak khambai.